Enda seh kari ayat 10, sentabi 1 Tesalonika 3 ayat 11 seh 13 enda iogeken kami secara tunggal man banta. Bagenda nina Kata Dibata. Dibata Bapanta ras Tuhanta Jesus min nikapken dalan man kami gelah jumpa ras kam. Ertambah-tambahlah min ibahan Tuhan keleng atendu sekalak nandangi si debanna, bage pe nandangi kerina manusia, seh maka keleng atendu e bali belinna ras keleng ate kami nandangi kam. Alu bage ipegegehi Tuhan me ukurndu, janah jadi serta dingen badia me kam i lebe-lebe Dibata Bapanta, asum reh pagi Tuhanta Jesus ras kerina jelma si enggo jadi sekerajangenNa. Seh jenda mponggen Kata Dibata. Syalom ras selamat wari Minggu man banta kerina. Ya, akap kami, petandaken kami lebe diri kami man banta kerina. Kami enda ndai reh i bas Bekasi nari, Runggun Geraha Harapan, Bekasi, Denpasar. Diaken tandai, diaken Martaria Beru Perangin-angin, ras kami sendiri diaken Darlina Beru Sebayang. Jadi kami melayani bas Runggun Geraha Harapan, ganjang teruhna kari mungkin kari kita sendan, tapi jenda ipetandaken kami bahwa kami kutanta i Singalor Lau nari, Tiga Binanga, Perbesi, ntah mungkin di jenda anak Perbesi, bagenda kami naras i rumah Sinulingga mergana, Bintang Meriah nari, janah anak kami ras kita jenda kebetulan ndai kebaktian, banci narohken kami ndai wari enda, bage pe diakenta ras naras ndai ras kami ku jenda. Kebetulan naras kami sendiri paksana ia i Jogja, erkite-kiteken porseni. Jadi kami me enda naras diakenta enda me enda si narohken kami ku jenda. Jadi bagenda me kami lebe petandaken kami diri kami, situhuna kal labo memang enda membela diri, tapi situhuna labo me enda kami si harusna maba kebaktin i bas wari Minggu enda dalam hal khotbah, pertuanta situhuna, tapi erkite-kiteken porseni ia ku Jogja, ya, kami pe adi suruh, tentu bage ninta rusur, kapan saja harus siap. Dan kita percaya Tuhan yang memperlengkapi. Ketika kita mau disuruh Tuhan, Tuhan akan memperlengkapi. Bage me ia senina ras turang perpulungen ikelengi Tuhan. Jadi bicara uga gia akapndu kari pengataken kami kerna Kata Dibata bas wari enda, enda me ia kami mindo maaf sebelumna. Jadi i bas wari enda, minggu enda e me kap minggu pluralisme. Jadi sieteh sendiri kai kin plural, ya, berbagai, ntah pe bermacam, beraneka ragam. Jadi inti dari kitab Injil, pemberitaan Injil e me kap kasih. E me kap kita ngerana kerna wari enda e me kap kerna kasih. Kasih, inti dari kitab Injil itu sendiri adalah kasih. Kasih berbicara tentang uga kita mengasihi Tuhan, uga kita mengasihi manusia, uga vertikal bage pe horizontal ia bage. Jadi enda me kerina inti Injil enda. Jadi adi berbicara kita tentang kasih, tentu kita akap kami kerina kita enda enggo me enda pernah silakoken kerna kasih, kekelengen. Ras enggo ka me enda pernah sialoken kekelengen enda. Bah enda si pun jadi penungkunen man banta, apai nge enda mbuen silakoken? Apakah kenda kita ngaloken saja ngenca mbuen, atau kita ngelakoken kinikelengen? Adi memang ngaloken kekelengen si mbuena kal memang. Uga pe melala kal sialoken, terutama i bas Tuhan enggo engkelengi kita, i bas Tuhan enggo nelamatken kita. Jadi senina ras turang, doni enda si lebih kurang genduari pendudukna 8 miliar, dengan berbagai suku, agama, dengan berbagai negara, plural ndai, kini erbagen, i je memang tuhu-tuhu kai kita si tuntut selaku kita kalak si erkiniteken. Uga kita menyikapi diri i bas kinierbagen enda, terutama kita bangsa Indonesia saja, la padah kita berbicara dengan dunia, dengan berbagai gejolak-gejolak dunia. Apakah kita masih merasakan diskriminasi? Masih. Apakah kita masih merasakan ketidakadilan? Masih. Bahkan mungkin dalam gereja sendiri pun kita mungkin masih merasa ada ketidakadilan. Tapi ituntut kita bas wari enda dengan keberbagaian enda ndai, kiniteken, berbagai agama, berbagai suku, adat istiadat, kita enda nggeluh bersama. Kita butuh satu orang dengan yang lain. La kita banci nggeluh sisada-sisada. Mungkin i bas lingkungenta saja pe kita, piga kita bas RT-ta enda, macam-macam je sukunta, macam-macam je agamanta. Uga kita menempatkan diri selaku kita kalak si erkiniteken. Uga kita enda berbicara tentang kasih. Engkelengi enda. Memang engkeleng, berbicara tentang kasih, membicarakan gampang. Adi engkelengi kalak si bage ukurta, senina nande bapa turang ras senina, e gampang kal. Gampang. Adi engkelengi si sefrekuensi kita, na istilah si genduari, e sangat gampang. Sangat gampang kal. Adi engkelengi lit timbal balik nindu sangat gampang. Tapi ketika kita menghadapi orang yang memang benar-benar si erbanca kita mungkin ada perasaan yang tidak enak, itu memerlukan pengorbanan. Jadi Dibata pe nepa doni enda bahwa memang penuh dengan kinierbagen. Dibata nepa manusia si pertama si tersendiri itepana, em kap manusia Adam ras Hawa, sesuai ras tempas Dibata. Uga kin ia gambar Allah, imago Dei nina, menyatakan bahwa manusia diciptakan merupa rupa Allah dan memiliki nilai dan martabat, mencerminkan sifat-sifat Allah. Nande bapa turang ras senina, uga kin sifat Allah si tuhuna. Sifat Allah dem keleng ate. Ya. Temanta bas wari enda ngatakenca, keleng ate man kerina manusia. Erpalasken 1 Tesalonika 3 ndai ayat 11 seh 13 ndai. I jenda ituriken bahwa memang kerna pertoton Rasul Paulus man perpulungen Tesalonika. Siteh sendiri perpulungen Tesalonika, em kap Rasul Paulus si mantekisa. Perpulungen Tesalonika, paksa Rasul Paulus ras Silas memberitakan kebenaran firman Tuhan i ja, sangat luar biasa pertumbuhan i je, berkembang kata Dibata. I je Rasul Paulus mengenanami kiniseran. Engkai maka ia mengenanami kiniseran? Sebab i je berkembang kata Dibata, berkembang Injil, nembeh ate kalak Jahudi, bahkan kalak Jahudi banna tindakan perlawanan, sehingga Rasul Paulus enda nadingken perpulungen Tesalonika. Iungsiken ntah pe lawes ia ku Berea. Jadi iutusna kembali Timotius ku Tesalonika. Jadi jumpa Rasul Paulus ras Tesalonika, ras Timotius katakenna bahwa perpulungen e sangat luar biasa nina. Bertumbuh, berkembang, sangat pesat nina. Uga pe melalana persoalen je nina perpulungen e megegeh kinitekenna. Artina jenda dipahami kami bahwa kata Dibata si tanemken Rasul Paulus ras temanna tumbuh subur, berbuah banyak. Tumbuh ka je kai gelarna, kinikelengen. E maka meriah kal ukur Rasul Paulus megisa cakap ntah pe berita sisehken Timotius. Perban riahna ukurna, perban tedehna atena, lit kekelengen i bas pusuh Rasul Paulus enda sendiri. Maka mindo ia man Tuhan. I bas 1 Tesalonika 3 ayat 11-13 ndai, pertoton Rasul Paulus ras pengarapenna man Tuhan. Ayat 11 katakenna bahwa, "Jumpa min aku pagi sekali nari," nina. "Jumpa min aku ras perpulungen e gelah tole ia kuajari," nina. "Tole kuajari perpulungen e, uga kin erdibataken," nina. Amin pe mungkin perpulungen e enggo bertumbuh. Artina idah kami jenda, uga ketedehen ate Rasul Paulus nandangi perpulungen e, tentu tumbuh je keleng ate. Lang senina ras turang nande bapa si kelengi kami kerina. Adi labo lit kekelengen bas kita man kalak si deban, kuakap labo singet. Mustahil e. Labo singet, adi segat teta pada. Bahkan igas-gasi pe ia kalak Jahudi, la lit dendam i bas Rasul Paulus kerna perpulungen e. Bahkan ertoto ia nina ia bas pengogenta ndai, ertoto ia kerna perpulungen e. Janah ayat 12 katakenna, "Toto ras pengarapen Paulus nandangi perpulungen e, gelah ertambah-tambah keleng atendu," nina. Baik tengah-tengah perpulungen, bage pe ngasup ka kam nehken kekelengen, sapih-sapih kam lebe, jenari kekelengen e isehkenndu man kalak si deban. Bage me toto Rasul Paulus man Dibata. Lit kerinduanna bahwa memang benih si isuanna ndube, janah jemaat si ajarina ndube, keleng atena tumbuh, tetap ia ngasup lalap notokenca. Enda kuakap sada perunungen man banta. Ras man kami sendiri pe. Kami pe pernah mengalami PI tahun 2007 ku Runggun, waktu lenga Runggun Paya Mbelang, masih perminggun, Klasis Lau Baleng. Memang selama lebih kurang kami sada bulan i jah, memang adi kita memanteki, labo kami saya Pak Asis labo memanteki, tapi perpulungen i jah Pak Asis memang bage perpulungen Tesalonika enda ndai, memang labo kami awal mantekisa, tapi melala denga macam-macam bage situasina. Selama lebih kurang kami sada bulan i jah, enggo tumbuh ate kami rasa keleng nandangi perpulungen e. Enggo kak ndu bage keluarga kal akap. Walaupe memang secara kiniteken kami mengalami kesusahen. Karena Paya Mbelang, Pak, sentabi kami adi lit kam je anak Paya Mbelang. Paya Mbelang enda memang daerahna mejile. Tapi sangat primitif. Agama lit je. Tapi dagangen nindu, mulahken manuk mbentar ia, melala denga agama-agama si primitif je. Janah bak ku gereja kang ia, em si merhadapen kami, kami itantang, icubai kami. Bahkan teman kami sendiri pe sentabi kena aji-aji. Tapi kami ning kami man Tuhan, "Tuhan, dua kami ku jenda, utusndu kami. Ula kal kami iblis mempermalukan kami." Bahkan terjadi mujizat piga-piga kali si lakoken kami. Baik kami mungkin Rasul Paulus enda ndai pe. Ketika kita pekan doa sange, totoken Runggun Paya Mbelang enggo jadi Runggun. Ada kebanggaan dalam hati, "Iya Tuhan, dulu yang aku layani dulu di sana, ternyata sudah jadi Runggun." Kuinget mis, ternyata tumbuh, walaupun mungkin bukan kami yang menumbuhkan ya, mungkin melala denga ku jah. Tapi bage me kuukuri nda Rasul Paulus e, uga ia nginget perpulungen Tesalonika maka kak ndu babana bas pertotonna, "Merhat kal aku jumpa," nina. Erkiteken kai enda kerina? Palasna em kap erkeleng ate ndai. Janah nina pe lalap ikatakenna ayat 13, "Ngasup kam nehken keleng ate e, em si erbanca megegeh kiniteken." Bage Kolose 3 ayat 14 ndai bas Invokatiota ngatakenca, "Janah i babo si e kerina arus kam sikeleng-kelengen, sebab kekelengen e kap si mpersadaken," nina. Jadi i ja pe akap kami kita, senina ras turang, adi beluh litlah bas kita kekelengen e, uga pe je rumitna, rehlah kita jadi raja dame, juru dame, enda banci terlakuken. Banci memang si amanken, artina, jadi nang penjarumi kita je, enda mungkin tercapai nge je mungkin kiniersadan. Tapi adi lit pe kelompokta, adi rusur nge kita jadi duri je, e labo banci ersada kelompok e. Enggo jelas kal. Jadi sidah i jenda senina ras turang, bage pe i bas ogenta enda Masmur 25 si ngogeken diakenta ndai, si isina e me kap si tulis Daud, uga pertoton Daud gelah itegu-tegu dingen ikawali Dibata. I jenda jelas kal bahwa memang Dibata e sangat kal perkeleng. Igejapken Daud kal uga ulina Dibata, uga bujurna Dibata e. Igejapken uga erkeleng ate Dibata man bana, si mereken kesempaten man Daud. Siteh sendiri i Daud uga, iayak-ayak Saul. Tetap ia mindo penampat man Tuhan. Bahkan siteh sendiri i jenda ndai bahwa memang Masmur 25 enda bahwa Daud pe ia seorang raja pe sempat kang ia bersalah. Ya, sempat Daud bersalah. Ja salahna? I ja ia e maka isuruhna prajuritna munuh Uria, janah ndehara Uria ibuatna. Merawa Tuhan man bana, erkelang-kelangken Nabi Natan. Jadi i jenda, iteh Daud enda bahwa memang ijawabkenna ketika Daud enda sadar akan apa yang dia lakukan, sidah ndai bahwa Tuhan ngalemi ia. Ketika Daud robah, janah ia mindo pengalemi man Dibata, erlajar ia bas robahna nari, e maka ialemi Tuhan dosana. Artina jenda idah kami bahwa Dibata e, Dibata si perkeleng ate. Dibata e punya sifat baik ras pe menunjukkan dalan bagi kalak si nggit robah. Kalak si meteruk ukur ngakui kesalahenna. Janah ketika kita mau juga merendahkan hati dan apa yang diajarkan oleh Tuhan si ikutken dalam kesesatenta, e Dibata e la pernah memperhitungken kesalahenta. Labo bagi kita mungkin kalak Karo ya, sentabi kal. Adi kalak Karo enda mon-mon da kam bas babahna ras biberna banci kap beda. Beda ka ras kalak Toba siti. Adi kalak Toba da kam, merawa memang, tapi ketika sudah saling memaafkan, enggo dung. Tapi di kita kalak Karo maka lit usur kuan-kuan kalak Karo. Lit enda segat jelma, lanai teku sada matawari pe ras kam. Sementara matawari sada ngenca la banci sibelah. Atau pe ninta istilahna tek-tek ketang, retap, lanai jumpa sada ras si debanna. Tapi adi erlajar kita kerna Masmur Daud, Daud enda ndai, uga Dibata, uga kesalahen Daud. Ketika dia tunduk di hadapan Tuhan, mengakuken dosana dan lit robah, ialemi Dibata. Kenapa kita manusia kadang-kadang, bahkan orang Kristen sendiri pe, enggo ngaku pe mungkin teman-teman banta, ue ninta bas babahta, tapi la kita ngasup ngalokenca. Wari enda kita, wari, kai gelarna enda, wari temanta enda, keleng ate man kerina manusia. Uga ninta keleng ate man kerina manusia kapndu, adi mungkin lingkungenta pe kita labo ngasup ngampunisa. Kita ka me ateta jadi Dibata, jadi hakim man kalak si deban. Tapi bas wari enda, isingetken adi bas pengogenta ndai bas Masmur, uga ndai kesalahen Daud sebegitu besarnya pun ketika Daud mengaku dibimbing. Artina jenda bahwa Dibata pe dem alu keleng ate. E maka kita pe bage senina ras turang. Sebagai kita kalak Kristen si enggo memang ipilih Dibata, memang labo gampang memang ndalanken keleng ate enda. Apalagi kap mungkin bas keluarga kita mon-mon. Sebab keluarga kang mon-mon si banci kita berselisih paham ya. Adi mungkin ras si deban mungkin saja jarang kita ketemu, mungkin saja banci kurang kita berselisih paham. Bagi lit istilah, naroh sada sunun nina, me ia lalap je sititiken, padahal kerkena kai, karena ia lalap si ersada bagela. Jadi jenda pe ituriken man banta kaitenna i bas wari enda, uga kita selaku kalak si erkemalangen man Tuhan i bas kini erbagenta ndai, i bas lingkungenta, i bas masyarakatta, labo kita enda kerina sada agama, labo ka kita kerina sada suku, labo ka kita kerina seri kepentaren, bage pe labo ka kita kerina seri pendidikenta. Tapi i jenda kita ituntut, ula kari ninta, aku kap jagona sang ia. Aku enggo profesor ninta, harus ia menghargai aku ninta. Padahal kita ituntut jenda saling merendahkan hati. Uga kita ngasup ngkelengi kalak adi labo lit kerendahan hati bas kita. E la mungkin. Uga kita nggit ngasup ngalemi kalak adi la kin lit bas kita ketulusen, tah pe mungkin nggit kita mengekang dirinta. E labo mungkin. Jadi bas 1 Johanes 3 ayat 15 katakenna, "Seseorang yang membenci saudaranya adalah orang yang pembunuh manusia. Seorang pembunuh manusia tidak memiliki hidup yang kekal." La mbunuh, tapi membenci orang itu sama dengan pembunuh. Bage nina. Jadi memang kami pe renungken kami kata Dibata enda, sebab lebih kurang 2 minggu tah 3 minggu ipersiapken kami. Kami selaku diaken pe memang enda sangat memang perbahan adi diaken enda kam kalak-kalak si bedanggel ka usur si man hadapenna. Kami sekitar 20 tahun, hampir 21 tahun enggo melayani Tuhan. Erbage-bage si man hadapen. La saja ngenca bas gereja, sebab kita harus keluar juga. Kita menunjukkan siapa identitas kita. Kita selaku kalak Kristen, ninta rusur, karakter Kristus. Kita adalah surat-surat Kristus si dibaca oleh orang. Bukan dari perkataan kita, bukan. Jenda kata Dibata bukan, kekelengenna bukan diucapkan, tapi dipraktekkan. Emaka kai kawitenna senina ras turang i bas khotbah, bahan khotbah bage pe ogen i bas wari enda. Kita selaku kalak Kristen, kinitekenta erbuah arah kita ngasup ngaloken kerina situasi. Misalna, situasi la bagi ukurta. Ja saja banci situasi la bagi ukurta, bas pendahinta. Mungkin minoritas kita bas pendahinta. Kami, anak kami sentabi jenda, ras kami jenda, ia sekalak masih seorang pelayan kesehatan, dokter, dokter umum masih. Bage ngenca nina kami rusur man bana, "Nakku, jangan memandang siapapun yang kamu hadapi. Layanilah semua pasien, siapapun, jangan pernah ada di benakndu." Karena aku pe mantan perawat, karena aku pun dididik seperti itu. Kami rumah sakit PGI Cikini mbarenda, jah PGI Cikini, plural sekali, beragam sekali di sana. Dari Sabang sampai Merauke, dari hidung mancung, dari hidung pesek, dari putih sampai hitam, lengkap jah. Tapi rumah sakit e, yayasan e, ketika ada yang ibadahna hari Jumat, dikasih fasilitas. Ketika yang puasa, dikasih puasa, dikasih buka puasa, dikasih sarapan pagi kai kerina. I je aku erlajar, je aku kuliah dan menghadapi pasien banyak-banyak. Bage me kami mbarenda usur ituntut. Tidak boleh membeda-bedakan siapapun itu. Emaka man anak kami pe bage nina kami. "Nakku, adi bapa-bapa ruh pasienndu, nakku, bapandu lah anggap, nakku. Jangan kam pernah lihat siapa dia. Adi anak perana ruh turangndu. Adi anak-anak ruh anakndu. Adi nande-nande ruh, nakku, nandendu aku. Sebab kami pe ras bapandu ertambar ka ku rumah sakit sedeban. Labo kam nambari kami, nakku. Kami ngundatken kekelengen bas kalak nari. Emaka cidahkendu kal e." Bage me usur pesanku man anak kami. Tidak, jangan pernah melakukan diskriminasi. Jangan boleh. Jangan pernah memandang agama, suku, dan ras. Em kita kalak Kristen. Katakenlah, "Aku minoritas di situ. Begini, begini, begini." Oke. Jalankan apa yang kata Tuhan. Kolose 3 ayat 23. Lakukanlah semua untuk Tuhan. Kekelengendu e nakku memang bukan pagi pasien A, balas aku pasien si A, kam balas ku kam. Bisa saja nanti si D ku kam. Atau bukan ke kam, ataupun man kami orang tua, ataupun nanti man anakndu. Artina kataken kami bagenda bahwa kita memang berbagai macam kita, berbagai macam karakterta manusia, berbagai macam kape kerina sipat-sipatta. Jadi, situhuna i bas wari enda nande bapa turang ras senina, uga ndai kita melihat mulai dari invokasio, bage pe ogen, bage pe ndai bahan khotbah i bas wari enda. I jenda kita ituntut, aminna pe mungkin melala si la bagi ukurta, selaku kita kalak Kristen, enda situhuna adi lit sura-suranta ngelakoken kekelengen, enda ipengasup Tuhan kita. Janah ula kita jadi hakim. Bage Daud ndai. Demlah keleng ate man banta. La pe bagi ukurta, o Tuhan pengasup aku ninta. Memang enda labo gampang senina ras turang. Kami pe berjuang. Berjuang kal kami selaku serayan Tuhan kami, apalagi kandu kami selaku diaken, diberu ka kami momon. Melala nggejapken kami, tapi hanya kami bage Rasul Paulus ndai, mindo penampat man Tuhan. O ia Tuhan, bage kepeken. Jadi, adi enggo melala siban bas pusuhta enda, lit bas pusuhta bahwa Tuhan memang si pengasup aku ninta, enda tentu mampu kita. Jadi bas wari enda senina ras turang, kai si banci sibuat i bas minggu pluralisme enda, i bas minggu kinierbagen enda, bahwa memang kita hidup bersama bas doni enda, bas lingkungenta pe. Bas lingkungenta pe ermacam-macam kita, jadilah kita jadi saksi kekelengen. Jadilah kita jadi duta-duta kekelengen. Jadilah kita memang jadi benang penjarumi tengah-tengah keluarga. Ula ka kita, la kenca bagi ukurta, siteh kata Dibata, kita ka me jadi perusak je, jadi gunting. Tapi ula kita bage. Tapi jenda kita iharapken memang uga kita i bas kata Dibata si bas wari enda, i bas keperbaden, i bas kinierbagenta enda, i bas i japa pe kita, i bas inganta erdahin, ntah pe bas lingkungenta, ntah pe mungkin bas gereja enda sekali pe, ntah i japa pe kita, memang kita harus menunjukkan identitasta. Kai identitasta? Ndai enggo ikataken kami perlebe bahwa memang karakter Kristus e lit bas kita. La pe kita ngerana itandai Tuhan kita dengan kai? Dengan perbuatenta. Ula kari, ya, kam kukelengi erkiteken kam bage, la lit syaratna bas Dibata bage, bas wari enda la lit syaratna bage kita ituntut Tuhan. Jadi kai si harus memang poin-poin penting akap kami si bas wari enda si menjadi perenungenta, em kap si pertama, nehken keleng ate man kerina manusia, enda menjadi tanggung jawabta selaku kalak Kristen. Kalak si erkiniteken man Tuhan, sebab engkai enda merupaken perentah Dibata bage kata kami ndai, i bas Matius 22 ayat 37 seh 38, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, bage pe kelengi temanndu manusia bage dirindu sendiri," nina. Si peduaken jenda, nehken keleng ate, enda artina rutang si megegeh nampati si kurang megegeh. Ula kita ngarapken balasen, ula kari, "I kam bage kuban erkite-kiteken," lit teta imbalenna bage, ula bage. La bage isuruh Tuhan man banta bas wari enda. Sebab tema GBKP pe ngatakenca, "Kita Aron Dibata guna jadi pasu-pasu man doni enda." Jadi mengasihi sesama, e maka mutlak nina Tuhan. Mengasihi sesama, la ise, la kita erpilih-pilih. Kerina kita memang bage kata Dibata si merenungenta bas wari enda memang perlu kal perjuangan kami ndai. Sebab kadang-kadang munafik ka nge kita, sebab kita pe sendiri si alami denga nge mungkin diskriminasi, intoleransi si alami denga. Gundari si alami. Sebab kami Jawa Barat, kita jenda pe mbangun gereja pe siakap susah nge. Bahkan kita sama di bumi Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika ninta. Lit nge undang-undang, tapi engkai siakap mesera denga. Bage kepe memang kita selaku kalak Kristen, memang bage kata Rasul Paulus enda, "Melala pe percuban e reh man bandu, megegeh kinitekenndu," nina. "Turahkenlah tetap kekelengen e," nina. Pengalaman gereja Tambun, Bekasi, Denpasar, ibeluh ke lingkungen e, maka sitik-sitik nggo datna lalap, berbaur ras lingkungen e. Je tentu memang kena kekelengen ndai. La, adi sibankenca jarak, pemisah. Bage nina Paus Fransiskus, "Kasih tidak pernah memandang tembok," nina. "Kasih itu hanya membangun jembatan," nina. Artina jenda bahwa kasih itu bersifat inklusif, berusaha selalu menghubungkan. Adi tembok bangunndu me tertutup, melala tembok-tembok enda, ya, mungkin perbedaan-perbedaan ndai em tembok. Tapi ketika kita menghubungkan, jadi jembatan kita, la terpisah kita ras si debanna. Bukan kita memisahkan. Kasih tidak melihat perbedaan atau batasan nina ndai. Bagem nina Sri Paus, "Jangan sekali-sekali membangun tembok, tapi bangunlah jembatan." Ya, memang kita sendiri Sri Paus uga kiprahna, ya. Bahkan dilo Dibata pe ia labo lit asetna. Karena dia berikan memang untuk orang banyak. Memanusiakan manusia, nina. Uga kin memanusiakan manusia? Memperlakukan setiap individu dengan harkat dan martabat, mengakui hak-hakna, nina. Saling menghargai, saling menghormati kita. Adi enggo lit kap ndu sestu, nami lanai lit persoalan. Adi tehndu kelemahenku, kuteh kelemahenndu, tehndu kebeluhenku, kuteh ka kebeluhenndu, lanai kap situna lit persoalan. Kadang-kadang la kap bage. Situntut usur kalak, sehingga kasih itu terlupakan. Padahal e hukum Taurat, hukum terutama dan hukum yang kedua. Jadi nande bapa turang ras senina, man banta i bas wari enda, si peduaken jenda ikatakenna, selaku kalak si erkiniteken, nggeluh i bas kinierbagen, ntah pe pluralisme, arus ngasup ngidah perbedaan e sebagai suatu keindahan. Ya, suatu keindahan, janah sipindo gegeh man Dibata, gelah ngasup kita jadi duta-duta kekelengen. Memang labo lit gegehta bage kata kami ndai. La lit, sipindo gegeh man Dibata, ngasup kita jadi duta-duta kekelengen i japa pe kita ringan. I bas lingkungenta, inganta erdahin, i bas masyarakatta, ntah pe mungkin i bas keperbedaan kinitekenta, agama, ras, ras golongan kerina, enda memang berbeda, tapi jadilah kita duta-duta kekelengen, duta-duta kasih, si kai kin memang Tuhan ngajarken man banta. E maka kasih memang mudah diucapkan, tapi sangat sulit dilakukan. Iman tanpa perbuatan adalah mati nina. E maka bicara ngerana pe kita, bulnang pongkai pe kerina, adi labo igejapken kalak kekelengen bas kita, e percuma. Bagi kuta kami ah, ngerana ngenca kam ena, teman, nina. Labo lit buktina, nina. Tuduhken, nina. Jadi, bagem kita sekalenda ipersingeti man banta, kata Dibata man banta i bas wari enda, marilah. Memang agak sulit, berjuang kita. Jadilah kita aron Dibata guna pasu-pasu i bas nehken kekelengen man doni enda, apalagi man lingkungenta kerinana. Janah i bas Matius 5 ayat 10 nina bagenda, "Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga," nina. Adi ninta kita kalak Kristen erkiniteken man Tuhan, ma kita idah kalak nge. Kita ma jadi sira ras terang ninta rusur. Adi terang kap ndu kita, ma idah kalak pengkebetta ugapa pe. Adi sira, mina pe la teridah, ernanam kita man kalak si deban. Bagem kita bas wari enda ituntut, e maka kasih adalah mempersatukan perbedaan. Bage Kolose 3 ayat 14 ndai, janah i jenda senina ras turang, e maka marilah kita jadi duta-duta kekelengen, nehken kekelengen jadi saksi-saksi Kristus, tanta banci min jadi tan Dibata guna mereken kekelengen tah pe nakan man kalak si melihe, ciremta jadi pasu-pasu nandangi kalak si kelesehen ras kecedan ate, cupingta jadilah cuping Dibata guna ninggelken kelesehen kalak si deban, ras iluhta jadi pasu-pasu nandangi kalak si sangana tangis i bas ngenanami perbedaan. Jadilah mata air, bukan menjadi air mata. Jadi, selamat sikeleng-kelengen man banta nande, bapa, turang ras senina, jadi sikeleng-kelengen ras ngasup kita sikeleng-kelengen, janah memang enda labo gampang, tapi sipindo gegeh man Tuhan Dibata. Gelah japa pe kita banci jadi saksi Kristus, imago Dei ndai, tempas Allah lit bas kita, karakter Kristus lit i bas kita, em ka arah kegeluhen keluarganta, terpuji gelar Tuhan. Pantun buat kami guna ngadi khotbah kami enda. Enda Kuta Buluh nina Kuta Kembiri, tualah pirang i kuta Tiga Binanga. Jadikenlah kegeluhenta jadi biak si engkelengi, tentu sidatken kemalemen ate ras pasu-pasu i dur Dibata nari. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Labo serta kemahenNdu nehken kataNdu, Bapa. Tapi, Tuhan, tek kal kami, kata si enggo isuanken kami i bas perpulungen Runggun Bogor Barat enda, Bapa, la ngadi bas ruangen enda, Tuhan. Tapi seh ku bas pusuh kami kerinana, Bapa, erbuah turah meramis, uga kin Rasul Paulus pe nehken kata Dibata ku kuta Tesalonika, erbuah meramis, Bapa. Bagem kami iajari bas wari enda, Tuhan. Em ka Kam pengasup kami kerinana, Bapa. Gelah i bas kami mulih pe kari bas ruangen enda nari, ku japa pe kami ringan, Tuhan. Amin pe kami mungkin minoritas i bas lingkungan kami, minoritas kami i bas ingan kami, bahkan i bas negara kami enda, Tuhan. Tapi iajariNdu kami bas